امان اللہ وخت یکہ مسوسہ کھرتو، اگہ ہی نسرہ گلار بھاز ایسرہ، گڑا ہم ہرفیسہ تا۔ خرنگ کتوس او چنکہ۔ ہاں، ایلو یکہ ای بھلو خواجہ نا مار ڈکھیاؤ گڑاؤ، یکہ ای وا فلنگارہ تا، ہڑفنگ تا، گڑا ہنکین اسے آ مسنک۔ درینہ، گویارہ کنے آن بے خواجاک۔ ہاں، گوئنگارہ۔ ہرا گوئنگارہ ہیٹک وا ہی نسرہ ہراڑے گڑا یا کاشم تا بٹیرہ تا، کیرغ ہلتوہ دافتے اللہ شاغے پوٹئے۔ ہو۔ دغرے بٹیرہ پدا ہراٹ داڑے ہنکینا شام تو ہیسٹہ ہرارہ تا خواجاک۔ اڑے شوم او امانو ای پا انت؟ اڑے دا ہیٹ ہراتم آن ہی نسنے دا دغر ترا دے؟ ہو، دغر تا افک ریمار تا گری۔ ہو۔ ای پا با کنے خبر اف۔ اڑے دا ہو۔ نی گڑا انت کھر خواپیسہ۔ واہ واہ۔ بے غیرت دا زنک ئنا تا نی کپیسہ کاروباری۔ ہو۔ نے گڑا گدریبہ گڑا انت کہ دا چینا مار۔ واقعی۔ نے پوریا تیبہ تو نی کنا کھرے جوان خیال در۔ کہ، ہو، حفاظت ہو، سے جوان، کرے۔ جوان در، جوان خواپ، جوان ہتہ۔ منڈل لاغرے مطلب ہتہ برتا۔ پسندہ ہاں۔ جوان بئیر۔ گڑاڑے تا گوئے اینو زنک تے تا خیرات کیونے، دغک تا گوئنگرہ، ہیڑ کینرہ، گڑا نا آرام اس فائدہ ننا۔ واہ، واہ، واہ۔ ہیڑ تے تا ہتہ بھلا تے تا دغہ تے بٹ ہمونگا جنگل اٹی۔ واہ۔ ہن پٹے۔ پٹے تا۔ ابا پٹو داسہ اوندا ہن ہراکان ہیٹ ہمو بٹینے تا۔ ہو۔ ارے ہیٹ بٹینے تا تو کوٹے گڑا نے انتے کھریا کنے۔ خیال دا۔ اکر۔ ہمو خیال ءِ تا کتنو، دا بورو، دا ہینو، بکار کرو۔ ہو، ہو۔ دا ہندا کنے خبر تمتنے۔ ابا کنے تمتنے گڑا چٹی ہلر گر ہلکنے دا مش ئنا وا ہراڑے بٹینے۔ ابا کرے ننے آبادی کھر کھٹفوک۔ ہو۔ نی ارے کھر کھٹفوک اسے۔ ہو۔ گڑا یا بس جنداک تا سہب ئنا یا پٹار توکہ یا پٹے تہ جند کنا ہیٹ ءِ دریٹ گرے شاغاٹ خف ٹی نوا دہن ہلیو۔ ہاں۔ دہن مچ کیو خفے تہ۔ ہاں۔ با! ہاں۔ با! گڑا ہمو نوا بوکار کے، نوا دغر فلنگار کے۔ ہاں۔ ہاں، گڑا ہیت نا۔ اسٹ ایلو اشارہ تے۔ ارے کالسیم تے دے گڑا نوا دغر صحیح کی۔ ہو، ہو، واقعی مسنس ہوشیار اللہ۔ ہو۔ گڑا فلنگار کریک و نا اگوان۔ با! دھوڑ گرس ہلے دغر توار کریک۔ ارے گڑا دغر نا اگوان مسلمان کاشم اسے آن گڑا مچی خوٹار کرے۔ پیش تما۔ وا دغر گڑ پیٹ، یو ہیٹ گڑ پیٹ۔ نا ہوشاری کرے۔ اوڑتا گڑا مچی ہاؤ۔ مچی کہ گڑا اوہن دبی اٹ ہیٹ خلکنے، ہاؤ۔ مچی چٹانے تا اوہن۔ ہاؤ۔ اوہن اچھا۔ چٹانے تا گڑا بوکار مچی کرینے۔ ای ہم ہراڑے بٹیر۔ ہاں۔ دا چلا گر اسے آن کیوا کیرغ ہلپسہ۔ گڑا روانو کھرتو؟ ہلو گڑا روانو۔ گڑا الیرہ؟ دغرے الیرہ وا دیکھ خداو۔ او امر؟ چھتی نمونہ وا پوٹا ہلکنے۔